Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Tuku muʻa ke fofola atu e fala kae fakahoko atu ha fetapa ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. ʻOku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni te u ʻoatu ia pea mei he peesi, pe ko e chapter ko eni ʻo e ngaahi hisitōlia ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko e polokalama pe ko e episode fika 51 eni, pea mei he peesi ko ia. ʻOku ou fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻi he ʻaho 24 Nōvema, 2022. Ko e kaveinga ʻetau polokalama, te u talanoa ai ki he vaka ko eni, ko e Port-au-Prince, pe ko e Puata Pilinisi. Kapau te mou fehuʻi mai kiate au ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou toʻo mai ai ʻa e kaveinga ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau laveʻi ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko ki hono ʻohofi ʻe Fīnau ʻUlukālala Laua pea mo hono kāinga ʻa e vaka ko eni. Pea ko e lelei naʻe maʻu mei ai, ko ʻenau maʻu e ngaahi meʻafana, ʻo nau ngāueʻaki leva e ngaahi meʻafana ko ia, ʻo nau toe foki mai mo ia ʻo tauʻi ʻaki ʻa Tongatapu. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fakatoka ai ʻa e kiʻi polokalama ko eni pea tau toki hoko atu ki he ngaahi tau naʻe fakahoko ʻi Tongatapu. ʻOku mahuʻinga ke tau laveʻi ʻa e hisitōlia nounou ʻo e taimi naʻe ʻohofi ai pe naʻe puke ai ʻe Fīnau ʻUlukālala Laua ʻa e vaka ko eni, ko e Puata Pilinisi. Ko ʻetau polokalama fakamuimui naʻa tau lave mai foki ai ki he Tau Fakalelemoa. Pea naʻe fuʻu mahino ʻaupito pē ʻa e mālohi ange ʻa e faʻahi ʻa Vahaʻi pea mo e kāinga Hihifo. Pea talu e ʻosi e Tau Fakalelemoa mo e ongoʻi ʻe Fīnau ʻUlukālala Laua mo ʻene faʻahi, ʻoku nau kiʻi tō lalo. Pea naʻe mahino pē naʻe ʻikai ke toe fakahoko ʻe Fīnau ia ha ngaahi tau lalahi ʻi Tonga talu e ʻosi e Tau Fakalelemoa ʻi he taʻu 1800. Ka neongo ia naʻe faʻa folau mai pē ʻa Fīnau ki Tonga ʻo fakahoko ha ngaahi ʻohofi fakatau toitoi pē ʻi Tonga, ka ko hono moʻoni naʻe fuʻu mateuteu ʻaupito ʻa Hihifo. Pea naʻe ʻikai pē ke lavaʻi ʻe Fīnau ia ʻa Hihifo. He naʻe fuʻu loto taha ʻaupito e kāinga Hihifo ia. Pea naʻa nau ngāue fakataha ʻi hono tauʻi ʻo Fīnau ʻUlukālala. Ka ko e meʻapango mālie, ko e taimi naʻe tūʻuta ai ʻa e Puata Pilinisi ʻi Haʻapai, naʻe ʻohofi ʻe Fīnau ʻa e vaka ko eni. Pea nau maʻu ai e ngaahi meʻafana. Ko e ngaahi meʻafana ko ia naʻa nau toe foki mai mo ia ʻo tauʻi ʻaki ʻa Tongatapu. Pea ko e ngaahi tau ia ko ia te u toki talanoa ki ai ʻi he ngaahi polokalama ka muimui mai heni. Ka ko e kiʻi polokalama ko eni te u nofo taha pē ʻi he taimi naʻe ʻohofi ai ʻe Fīnau ʻUlukālala Laua pea mo e kāinga Haʻapai ʻa e vaka ko eni, ko e Puata Pilinisi. Naʻe ʻosi mahino pē foki pē mei he ngaahi lekooti, naʻe tūʻuta ʻa e Puata Pilinisi ʻi Lifuka ʻi he ʻaho 29 Nōvema, 1806. Pea puke ai ʻe Fīnau ʻa e vaka ko eni, ʻo maʻu ai e ngaahi meʻafana, ʻo nau toe ngāueʻaki mai ʻaki e ngaahi meʻafana ko eni ki hono tauʻi ʻo Tongatapu, hili hono puke ʻa e Puata Pilinisi. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ngaahi tālanga ia ʻo pehē ka ne taʻeʻoua e ngaahi meʻafana ko eni, he ʻikai pē ke lavaʻi ʻe Fīnau ia ʻa Tongatapu. Ka ko e ngaahi tālanga ia ko ia ʻoku kei hokohoko atu pē. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau tui, ka naʻe taʻeʻoua e ngāueʻaki ʻe Fīnau e meʻafana, heʻikai pē te ne lava ʻe ia ʻo ikunaʻi ha tau ʻi Tongatapu. Kae kehe, ko e ngaahi kaveinga ko ia te tau toki lave ki ai, ka tau foki mai ki he talanoa mālie ko eni ʻi hono puke ʻe Fīnau ʻUlukālala II ʻa e Poata Pilinisi ʻi Haʻapai. Ko e taimi naʻe ʻohofi ai ʻe Fīnau ʻUlukālala II e Poata Pilinisi, naʻe ʻosi mahino pē naʻa nau tāmateʻi ai pē ʻa e kapiteni, pea tāmateʻi mo e kau kauvaka ʻe toko 22, pea pehē naʻe ʻi ai mo e kau kauvaka ia naʻa nau ʻosi hifo nautolu ki tahi ʻo ʻeva, kātaki, nau ʻosi hifo nautolu ki ʻuta. Pea ko e kau kauvaka ko ia, naʻe kau mo kinautolu ʻi hono fakapoongi. Ka ko e hisitōlia ko ē kuo hiki, naʻe fakahaofi ʻa e kau kauvaka ʻe toko 15. Pea ko e toko 15 ko ia naʻe kau ai ʻa e tangata papālangi ko eni ko William Mariner. Pea ko ia naʻe ʻiloa ko Viliami Malina. Pea naʻe toki fakahingoa ʻe Fīnau ʻUlukālala II ko Tokiukamea. Ko e fakatauhingoa pē ki he foha ʻo Fīnau ʻUlukālala II naʻe ʻosi pekia. Pea ko Tokiukamea, ko e ʻohitama ia ʻa Fīnau ʻUlukālala II. Pea ko e taha ia ʻo e kau kauvaka naʻe kei talavou siʻi ʻaupito. Naʻe fakahaofi ia pē mei he vaka ko eni, ko e Poata Pilinisi. Naʻe hoko leva ʻa Malina ia, ko e foha ʻo Fīnau. Pea muimui holo pē ia ʻa Fīnau he taimi kotoa pē, tautautefito ki he taimi tau. Pea ko e tangata eni naʻa ne lēkooti e ngaahi meʻa lalahi naʻe hoko ʻi he kuonga ko ia ʻo Fīnau ʻUlukālala II. Ka ʻoku mālie foki ʻa e ngaahi hisitōlia kuo tohi. Ko e puke ko eni ʻo e Poata Pilinisi, naʻe pehē naʻe puke ia ʻi he fanga ko eni ʻi Lifuka naʻe ʻiloa ko Fakaʻamumei. Kapau te mou manatu ʻe kāinga, ʻoku ʻi ai ʻetau paloveape ko e ʻĀ Fakaʻamumei, ʻoku ou tui pē ʻoku felāveʻi ia pea mo e fanga ko eni. Naʻe pehē ko e ʻosi hono puke ʻe Fīnau ʻa e Poata Pilinisi, pea fakapoongi tokolahi ʻo e kau kulū, pea naʻe fakatoka leva ʻe Fīnau ʻa e vaka ko eni. Pea vete pea mo e meʻa kotoa pē. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa nau manako ki ai, pea mo e meʻa kotoa pē naʻe fiemaʻu ʻe he kakai, naʻa nau taʻaki kotoa ʻe kinautolu ia ʻo nau ō mo ia. Ko e ngaahi koloa ko eni, ko e ngaahi koloa mahuʻinga ia ʻi he ʻaho ko ia. ʻO kau ai e ngaahi ʻū motuʻi ukamea, pea pehē foki ko e ngaahi meʻafana. Ko e meʻafana ʻe ua naʻa nau toʻo ia ʻi heʻenau fuofua ʻohofi, pea toʻo mai pea mo e ngaahi puha ʻone ʻe valu. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe pē naʻe ʻaonga kia kinautolu, naʻa nau toʻo mai ʻe nautolu ia, pea mei he vaka ko eni. ʻOku ʻi ai foki ʻa e ngaahi talanoa ia ʻo pehē, ko e vaka ko eni naʻe ʻi ai e koula ai, ka naʻe ʻikai ke mahuʻingaʻia ʻa e kāinga Tonga ia. Teʻeki ai ke ʻilo ʻe he kakai ko e hā e mahuʻinga e koula. Ka ko e ngaahi talanoa ko ia ʻoku teʻeki ke fakapapauʻi. Ka ʻoku ou loto ke tau hoko atu ki he vaka ko eni, ko e Poata Pilinisi. ʻI he ʻaho 9 ʻo Tīsema 1806, naʻe ʻomai leva ʻe Fīnau pea mo ʻene kāinga ʻa e vaka ko eni ʻo ofi mai ki ʻuta. Ko hono ʻomai ko eni pea nau hanga leva ʻo tutu ʻa e Poata Pilinisi. Pea ko e lolotonga ko ē ʻenau tutu ʻa e vaka ko eni, pea naʻe pā e ngaahi meʻafana ai. Naʻa nau ilifia ʻaupito, pea lele faʻahinga e niʻihi, he naʻe foʻou kia kinautolu ʻa e pā e meʻafana. Ka ko e meʻapango mālie naʻe tokoni ʻa Tokiukamea pe ko Malina ki hono fakaleleiʻi kinautolu mo fakahinohino ange kinautolu, ke ʻoua te nau ilifia he ko e meʻa ko ia, ko e meʻa pē ia ʻoku sai. Kae kehe, ko e taimi ko ē naʻa nau toe ʻomai ai e vaka ofi ki ʻuta, naʻe pehē naʻa nau toe fakahifo ai ha ngaahi ʻū meʻafana fakafonua ʻe valu. Pea fakahifo ai pea mo e meʻafana kehe pē ʻe fā. ʻO kalasi kehekehe eni mei he ngaahi meʻafana fakafonua pea mo e ngaahi meʻafana naʻa nau ʻosi toʻo kimuʻa. ʻOku mahino foki ko e ngaahi meʻafana ia ko eni, ko e taimi naʻa nau fua ai e ngaahi meʻafana ko eni, naʻe fuʻu mamafa ʻaupito. Pea tokua ko e fakakaukau ko ē ʻa Fīnau pea mo e kāinga Tonga ʻi he ʻaho ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻaonga e ngaahi meʻa ia ko eni ʻi he tau. Ka naʻe toki fakahinohino ʻe Tokiukamea ia ʻe Malinā ʻa e mahuʻinga ʻo e meʻafana ʻi he taimi tau. Pea fakakaukau leva ai ʻa Fīnau, tā ko e ngaahi meʻafana ko eni, ko hono ngaahi tokoni ia, ko hono ngaahi nima ia, ko ʻene ungaʻanga ia ke toe foki mai ai ʻo tauʻi ʻa Tonga he vave taha. Ko e taha ʻo e ngaahi talanoa mālie ki he Poata Pilinisi, ko e pehē ʻe Kolokoti ʻi heʻene lēkooti, ko e taimi ko ē naʻe hanga ai ʻe he kāinga Haʻapai ʻo puke ʻa e vaka ko eni, pea nau taʻaki ʻa e meʻa kotoa pē naʻa nau fiemaʻu, pea taʻaki pea mo e ngaahi puha, pea avangi pea mo e ngaahi talamu. Ka ko e meʻa pango, naʻe mama ai ʻa e lolo lahi ʻaupito ʻo mahua ki tahi. Pea ʻoku tau ʻosi laveʻi pē foki e natula e lolo ʻoku tētē. Ko e taimi ko ē naʻe mahua ai ʻa e lolo ko eni ki tahi, naʻa nau fakatokangaʻi ha kiʻi tamasiʻi ʻoku kakau holo ʻi tahi. Pea fakafuofua ko e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻoku fakaofiofi ʻene taʻu ki he taʻu 10. Ko e fakamatala ʻa Kolokoti, naʻe meimei faingatāmaki ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻi heʻene kakau holo, he naʻe kamata ke fuʻu tāmakia ʻi he lolo ko eni. Ka ko e meʻa pango, naʻe lava pē ʻo fakahaofi moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. Ka ko e fehuʻi mālie ko ē ke tau fehuʻi, ko hai ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni? ʻOku pehē ʻe he ngaahi lēkooti, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni, ko Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki ia. Ko e poutuliki ia ʻo Tonga, ko e hau ia ʻo Tonga, naʻa ne toki fakatahatahaʻi ʻa Tonga ʻi hono kuonga. Kae kehe, ko e ngaahi talanoa ko eni ki he ngaahi meʻafana naʻe maʻu ʻe he Poata Pilinisi, ko e kotoa e ngaahi meʻafana ko ia naʻe ngāue leva ʻa Tokiukamea pe ko Malinā ʻi hono akoʻi ʻo e kāinga Fīnau ki hono ngāueʻaki ʻo e meʻafana. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ia ʻo pehē naʻe ʻikai ke fiemaʻu ʻe Fīnau ia mo hono kāinga ʻa e ngaahi meʻafana ko eni ke ngāueʻaki he tau. Ka ko e taimi ko ē naʻe fakahinohino ai ʻe Tokiukamea pe ko Malinā ʻa hono ngāueʻaki e meʻafana, pea toki sio mata ʻa Fīnau, tā ko e ngaahi meʻafana ko eni, ko e ngaahi meʻafana ko ia, ko hono nima ia ke toe foki mai mo ia ʻo tauʻi ʻaki ʻa Tonga. ʻOku mahino pē foki mei heʻetau polokalama fakamuimui, naʻe ʻikai pē ke lavaʻi ʻe Fīnau ia ʻa Hihifo. Ka ko e ngaahi meʻafana ko eni, ko e falalaʻanga ia ʻa Fīnau, ko ʻene ungaʻanga ia, ʻa ia ko ʻene palani hoko ia, ko ʻene toe foki mai pea mo e ngaahi meʻafana ko eni ke toe tauʻi ʻaki ʻa Tongatapu. Pea ko e ngaahi tau ko ia, te u talanoa ki ai ʻi he polokalama ka hoko mai. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni, kāinga fanongo. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha afe tapa ki tuʻa. Ka ʻi he taimi tatau pē, heʻikai ke tuku hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa mālie pea mei heʻetau ngaahi hisitōlia pea mei he sēnolo ko eni. Tau vete muʻa ai ki he efiafi ni, leveleva e afe tapa, tuʻa ʻofa atu.